Na lulu na songon. Ima tangkas taboto roha, ima Covid, corona on. I do apala roha nami, mengimbau hamu do hami angka raja nami saluhutna, dohot angka soripada. Umpama asa unang corona on tu hita. Asa unang virus tu hita amang raja dohot hamu angka soripada saluhutna angka na lulu na songon. Molo himbauan peraturan di berita nunga ro be. Ndang boi be markumpul-kumpul. Molo pesta pernikahan na bubarhon na ninna amang, songon dia do on. Nang lungun do roha amang songon i. Apalagi pe ai manonton be hita di berita. Bubarkan molo pesta kawin. Alana untuk diri sendiri, diri do na tapikiri. I do haroro nami amang, hami sian Polres Tobasa. Memang hami pe lungun do roha. Alai situasi do sonari, songon dia ma tabaen amang na denggan on ulaonta. I do haroro nami, hami sian Polres. Di bulan corona on ndang boi jorok-jorok hundul. Ndang boi masijalangan. Ingkon leng marmasker. Molo boi pake sarung tangan. Ingkon nang apala sameter di samping molo mangkatai. Ingkon rajin cuci tangan. Dilap. Semprot. Ai molo nga hona amang inang raja nami penyakit i. Sekarang penyakit punan. Nata merek sadari on ODP. Orang dalam pantauan. Nga ribu di Sumatera Utara. Terekam sendiri di dak kusur be gilek kumulak na kuliah saya jamir ratusan. Apalagi marpungu-pungu tangan ni. Songon dia ma tabaen ulaonta on. Jadi dok hami sian amang di paranak, nang songon di parboru, apalagi tulang, si jalo tu dua do titu parakku. Mohon maaf, na dohonon nami tu hamuna. Ndang na so ra mandapothon ari ati amang. Na dirita sandiri tapikiri. Ai umpama molo ndang na subo baen on do satu ulama doktor sakit jamu elu sapa ulosi. Alai ro ma sogot korban ma hita salah satu umpama. Tapi ni salah kana manginang na. Ndang ro, songon ndang ko ikut dulu. Berapa? Kan betul dulu. Jadi si bahan sonari sangat-sangat bingung hami kepolisian. Alai ba radi do hita amang inang sonari. Tabaen ma acara simpul mandok terbulat do. Alai acara kisan acara gereja pamasu-masuon mauliate ma. Sasalam sehat. Songon dia, hatai ma jo, bagi dua ma jo. Pendapat sian paranak dohot parboru alana hami pe. Siboto adat siboto uhum hamu. Ndang boi sonari be. Laho tu dia pe hamu ndang boi liling-liling. Fokus mulak. Ndang boi gai. Ate, songon dia lagi, Pak? Mau nang tabaen ae tu balik dia. Ate, songon dia menurut tangan. Tapi rukur bermaksud kita sendiri ke dalam sendiri. Oma lantar lantar on. Jangan sesal kita mango raja nami. Jadi molo i ma, bagi dua ma jo pendapat sian pihak paranak. Ah, ate. Tunggu sungkun-sungkun. Jalo ma jo siap, kamu jo siap tadi. Nih, unang keberatan hita amang demi keselamatan hosanta nyawa. Pinasahat ma jo tu paranak, songon pendapat himbauan nami sian kepolisian Polres Tobasa, mauliate. Ah, jadi nangkin himbauan dari kepolisian, ini acara dipercepat, dipahatop. Nah, jadi boha ma anak ini pangidoan. Nah, setelah pulang dari gereja langsung boha. Itu permintaan pemerintah. Maksud nangkin ndang dipatupa molo boi, minta maaf izin, nga ro perintah tong demi keselamatan dibubarkan. Stop. Jadi sama dia bang, bahasa tanya tuh anak. Ah, bah, songon uda. Nga dia pe, ba apa na ta? Tabaen ma acara di jabu ibana, parboru acara di jabu pasahaton, na hombar si pasahatonmu tu hela dohot borumu, dohot hami na hombar si pasahatonmu tu hamu. Ba hira-hira dos rohanta. Ba di hita na mardongan tubu. Na hombar na laho si pasahatonta dohot si jaloonta tu hula-hulanta. Di jabu ma tajalo dohot di jabu ma talean secepatna. Ba hira-hira dos rohanta marsuara hita. Unang adong ungut-ungut, dos ni roha do on demi keselamatan. Setuju do hita? Ah, terima kasih, Bapak Polisi. Mohon maaf karena sudah terlanjur undangan. Ini waktunya hari H pesta. Jadi kami pun memang tidak mau meminta pendapat. Tapi mohon izin, berikanlah sekedar kami sekilas acara, paling lambat jam 3. Mohon. Songon na ma hurasa sesuai na dohonon ni hasuhuton. Na dohonon sian pihak kepolisian. Sonari kan mulak sian gereja. Ah, hera gok beta masu-masu. Masu-masu di sipir kopi. Sae masu-masu, marsipanganon, baru mardalan langsung adat. Adat na pe na manontor be hita. Songon i ma. Jadi, hami sian parboru menerima do hami songon dia keputusan di paranak. Alai kita dengar anjuran dari kepolisian. Pengerahan massa, pengumpulan massa sangat dilarang pemerintah. Jadi pangidoan ni pihak kepolisian keamanan, menjaga hita masyarakat on do. Molo boi songon hami sian parboru, hubege hami, na paling condong hami tu keputusan kepolisian. Alai dikolaborasikan dohot keputusanmuna. Nah, hami siap mengikuti. Nah, jadi songon i ma hami patupa bangano. Nah, tabaen pamasu-masuon di tu jabu. Di bagas ma pasahatonmu na hombar tu borumu. Songon na tahatai, pasahatonmu ma si hombar i. Nah, baru boi sorpis be. Di jabu. Nah, na dihatahon langsung. Oke, songon i bonang be tadi buku ni alaman. Sonari tapasahat ma tu amang. I ma hurasa, simpel ma. Asal ma setuju hamu. Jadi molo tu hamuna pihak paranak parboru nama mangalean masukan, songon dia ma acara sesingkat on ala nga terlanjur do. Jadi molo masukan sian hami, tabaen nama. Alana nga sering hami mambaen pesta na songon on. Molo mangan, molo pasahat sipir ni tondi, baen hamu sahat goni unang pola ditiop. Tapi baen hamu saonari goni di si, buka, langsung diusehon. Ala akka boru ni raja i manang na ise pe na mamboan sipir ni tondi langsung boan. Mulak. Saya coba nyobi. Ayo apa sarupa do. Ah, apa ratu pakai do. Ah, baban ajuran do. Sipir ni tondi nama langsung masuk tu goni, unang pola jalo hamu di si. Langsung diusehon, boan goni. Ah, tadok ma boan i tu hamu sandiri. Baen hamu hita marsapingan. Baen hamu cuci tangan. Baen hamu, ndang pola masijalangan. Baen hamu cuci tangan di si manang piga dohot sabun. Habis i mulak. Unang ro sai tu hita, amang, hamu amang raja nami. Mamungka i mulak. Ba ipamotong hon baen hamu panotoron. Unang be, unang be masigabe-gabe pe molo boi, unang ba pola be hamu masigabe-gabe i pe. Ba baen na situasi do, ai nga i pasu-pasu i pe. Ai nga tongam adat dohonon amang raja nami. Ate. Jadi i ma ate, i ma imbauan nami tu hamuna. Ala nga setuju do hamu nama son. Hamu dang setuju, pandok polisi songon tu lek stop. Ala baen ma acara simpel. Ate. Acara simpel baen hamu jala unang pajorok-jorok hamu amang dohot inang. Unang, patang, dambui. Amol ngora ka punang. Ai hami pe kepolisian on menjaga jarak hami do. Komandan on, Pak Kasat Binmas Polres Tobasa. Langsung do bapa on tu lapangan. Jadi i ma asa sepakat do hita, alai baen hamu ma Baen hamu ma jo. Tingki on sahat tu Pak Kasat Binmas. Manorusi otik nai, hita kan harus mangulosi. Jadi mangulosi pe, ndang pola be hita hurasa ulos sebuti. Saran sian hami tu natua-tua ni huta, molo boi ulos i hita Satu kan ni i kan ada ulos i yang kasih tahu mana bisa parboru mangalean. Jadi unang hita tebang lagi pegawai i, unang pengen dia seri saja. Pakai kami termasuk mau pakai. Ingat do, jadi mana? Halak melihat, masuk ke nyamplok. Jadi hurasa i ma tabaen. Lebih kurang, mohon maaf. Ada menuju. I ma na boi hami patorakhon. Masalah jam, amang, adong do aturan da sian hamu na laklek. Sebetulna songon on. Molo ditiop do peraturan on, ingkon ditutup. Bubar. Bubar. Padahal songon on. Sebetulna molo ditutup peraturan i, alai hami kan halak Batak do tong, adong do toleransi. Memang molo ulaon na marusun bolo pe santabi jabu on, boi do dilaksanahon i, alai minimal i ma na kehadiran ni jolma, kurang 20, kurang 20 halak, songon i ma. Jadi dilaksanahon ma, jadi dilaksanahon ma. Baen hamu ma singkat. Songon himbauan i ma talaksana. Songon i ma hurasa sian hami. Mauliate di suhut paranak nang pe parboru, tarlobi di hamu natua-tua ni huta, suang songon i nang di angka tulang sian ginjang sahat tu toru. Mauliate. Mauliate ma tong songon dia kepolisian na mambaen tu hami arahan. Sai boi ulaon hami. Mauliate ma di hamu, mauliate ma di Tuhanta. Jadi nang di hita pe, asa cepat-cepat langsung ma. Baen hamu ma goni songon ni petugas nangkin i. Standby langsung. Suang songon i nang di hamu pihak parboru, tulang, sude tutur na ontang hami. Nangkining nga tabege sama-sama. Songon i ma carana. Unang be jalo ulak i tandok. Dibaen ma di hita, i tor i sidea uni siaha goni. Asa masuk parbue. Songon nangkin, tu goni. Di hita sude, di tor i baen goni di si. Olo, tartaban ma, enon bukpit on. Jadi, di hamu ulu-ulu tapi ai. Ai, ulu-ulu ku do ate. I ate. Di hita pada punta tuan na muraja. Jongjong ma hita, jongjong hita, alai unang masijalangan be. Ndang pola masijalangan, jongjong ma hita dison. Ndang pola masijalangan, asa ibaen nasida tandok nang so. Parjolo masuk kepada punta tuan.